तेरे मैह्लां दे बिच बिच वे, बाबल गुड्डियां कौन खेढे? मेरी खेढन पोतरियां, धीए घर जा अपने। दोस्तो, इस सुहाग रूपा जेह्ड़ा गीत सुना करदे हे, खास करियै बिछोड़े कन्नै भरोचे दा, चेता औंदे न ओह् दिन जिसलै बाबल जेह्ड़ा ऐ जां मां-प्यो जेह्ड़े न, बच्ची दे जन्म कोला लेइयै बच्ची कन्नै ओह् लाड लाना, ओह् प्यार पाना, और बच्ची बी बाबल दे घर दे बिच ओह् गुड्डियां पटोले दे दिन चेता करदी। पर अखीर जेह्ड़ा ऐ, धी धन पराया, ओह् कौल करार ऐसे न कि धी गी कोई अपने घर निं रक्खी सकदा। खीर धी ने जेह्ड़ा ओह् घर छड्डियै इक नमां घर बसाना ऐ। इक ध्यान ऐ इस ग्रां दी, जेह्दा तौले तौले गै ब्याह् होए दा और बाबल दा घर बी छड्डे दा, पर ओह् दर्द जेह्ड़ा दिक्खने आं अजें बी क्या मना च छलकदा ऐ, जेह्ड़ा बाबल दा घर छड्डे दा। केह् नांऽ जी थुआढ़ा? बंदना। बंदना जी, खास करियै बाबल दे घर बड़ा प्यार मिलदा। छोटे होंदे कोला लेइयै ते बड्डे तकर दादी दी गोदी बी खेढना, चाचे ताए दी गोदी च बी खेढना, भ्राएं कन्नै लड़ना बी, झगड़ना बी, ओह् प्यार सारा इक्कै दिनै च मुकदा जिसलै ओह् घर छड्डियै जाने पौंदा। किन्ना मना च दुख होंदा जिसलै ओह् बाबल दी ड्योढ़ी चा कदम बाह्र रक्खना होऐ, डोली च बौह्ना होऐ? बड़ा दुख होंदा। चेता औंदे न दिन? हां, बड़े औंदे। पर जिसलै डोली च बैठियां हां, क्या ओह् कूक निकली ही जिʼयां परानियां अस दिखदे भई दूरा दूरा तकर कूकां पांदियां जंदियां हां? बड़ियां निकलियां। परानियां ते जेह्ड़ी डोली च बौंह्दियां हां ते ओह् दूए ग्रां तकर सनोचदियां हां। अज्जै कल्लै नी, चुप्प चपीते बिंद हारी गै चूंक करदियां न बाह्र। मेरी बड़ी निकली चूंक। बड़ी निकली चूंक। ओह् खरा होई गेआ कि इत्थै गै चूंकां निकलियां, नेईं तां केह् होंदा कि बाह्र जाइयै अगले दे घर कूकां कराई ओड़दियां न कुड़ियां जेह्ड़ियां इत्थै निं करदियां। सस्स ऐ? हां जी, हां। जवान होनी ऐ? हां। घरा दा कम्म सारा सांभदी? हां, पूरा करदी। आपूं सुख ऐ? बड़ा सुख ऐ। राजा पर बैठने दा। क्या सस्सरियें कोला कम्म कराना चाहिदा जां आपूं करना चाहिदा? आपूं ही करना चाहिदा। पर ज्यादा उʼनेंगी देना चाहिदा जिʼनें अग्गें गै कम्मा दे ओह् माहिर होंदे न। नेईं, नेईं। आपूं ही करना चाहिदा। आपूं गै करना चाहिदा। इक गल्ल होर खास करियै, बाबल दे घर जिसलै मां, जेह्ड़ा मां दा प्यार ऐ, ओह् बड़ा ममता कन्नै भरोचे दा, पर सस्स बी मां होंदी ऐ। उस मां दा प्यार उस बेल्लै की निं लगदा जेह्ड़ा अपनी माऊ दा प्यार होंदा? मां द्रंड चाढ़दी ही, चंड थफा लांदी ही ते चुभदा हा कदें? ना। ते सस्स कुतै घरखी चाढ़ै ते केह् होंदा? बड़ी चुभदी ऐ। बड़ी चुभदी। तीर गै लगदा कलेजा सिद्धा आनियै। हां जी, हां। उʼआं अजें तकर किन्ने क तीर लग्गे न, कोई नशाने पर आया? अजें निं लग्गा। निक्की-मुट्टी घरखी ते चढ़ा दी होनी? नेईं, अजें निं चढ़ा दी ऐ। अजें निं चढ़ा दी ऐ? हां जी। पर दाबे पर रक्खी दी होनी, तां निं चढ़ा दी होनी? नेईं, नेईं, दाबे च निं रक्खी दी ऐ। इक गल्ल खास करियै, अजकल कुड़ियां पढ़ी लिखी दियां न। हां जी। पढ़ी लिखी दियां नूंहां जिसलै औन घरा च, ते सस्सरियां बी आखदियां, "भई, साढ़े घर बी कोई पढ़ी लिखी दी नूंह् आई ऐ, एह् साढ़ा घर शैल चलाग।" क्या पढ़ी लिखी दी कुड़ी शैल घर चलाई सकदी ऐ जां जिसगी मां-प्यो ने नैतिक शिक्षा सखाई दी होऐ, नैतिक गुण दित्ते दे होन, ओह् घर चलाई सकदी ऐ? नैतिक। नैतिकता ते होनी चाहिदी। पढ़ाई दे कन्नै-कन्नै नैतिकता बी बड़ी जरूरी ऐ। हां जी। बड्डे दा मान इज्जत किʼयां करना, ओह् बी बड़ा जरूरी ऐ। हां जी, हां। पर ओह् क्या स्कूलें च, कालजें च जां यूनिवर्सिटी दे बिच ओह्का पाठ थ्होंदा नैतिकता दा? नेईं। मां-प्यो दा। मां-प्यो दा थ्होंदा। दोस्तो, गल्ल सच्ची ऐ, मजाक आह्लियां अस 50 गल्लां करने आं, पर मां-प्यो जिसलै बच्चे गी, अजकल अस दिक्खा करने आं, कुड़ियें गी बड्डी-बड्डी क्लासां जरूर पढ़ा करदे न, पर उʼनें क्लासें कन्नै इक होर बड़ी बड्डी जरूरत ऐ कि अगर अपनी पग्गू दा जेह्ड़ा लाज रक्खनी ऐ, अगले घर जाइयै कुड़ी गी कोई द्रंड निं पवै, कोई झगड़ा निं होऐ, ते ओह् बड्डा गुण होंदा, ओह् बड्डा मूल मंत्र ऐ। नैतिकता दे गुण जेह्ड़े, ओह् जरूरी होने चाहिदे। अज्ज अस दिक्खने आं, कुड़ियां पढ़ी लिखी दियां बथेरियां, बिंद घर कोई टुक्क भड़ुक्की निक्की हारी होऐ ते चुल्हा चुक्कियै बक्ख बालने गी त्यार होई जंदियां। पर उʼनें मां-प्यो गी की भुल्लना जिʼनें अपने पुत्तर गी पढ़ाई लखाइयै और ओह्दे कन्नै लड़ लाया? ओह् कुड़ी कल्ल गी पुत्तर गी लेइयै बक्ख होई जा ते उस मां-प्यो दा पर केह् बनग? ऐसे